Jla'ya oración huaañeen, nl'uya nnon Ty'öts'on, ndyö 'naan ñjaan ñequio ñ'oon na nla'naan'ya xuee je'. Ty'öts'on m'aan quee na ntseijnon' na ya caljon ndyi' na. Tsotyeya Ty'öts'on, m'aan nandye cañoon'lue', Señor, cüila't'manndyö xue' ntyja 'naan' tiempo huaañeen. Hora huaañeen, Ta Ty'öts'on, macan' na ndyö 'naan ndyö jaa ñequio ñ'oon naya na jaa nla'naan'ya xuee je'. Cha'tso ñ'oon mein na ljei cohua na xuee je', Ta Ty'öts'on. Cuineinna' Ta cha'xjen na 'u l'ue ts'on', Señor. Cuineinna' Ta cha'xjen na ma'man Espíritu cuenta', Ta Ty'öts'on. Cha'tsondyö jaa na squeeya ñjaan xuee je', o cha'tsondyö na ntyëya ñ'oon mein. Cua 'nan na cateijndei' na', cua 'nan na matseijndö' na' n'önya, Ta Ty'öts'on. Tioo 'naan ntyu' na non, tioo 'naan ntyu' na lcu, tioo 'naan ntyu' na yuhua. Na m'aanya ñjaan ñi, na ntyëya o na nty'iaya ljei mein, Ta Ty'öts'on. Catseina' na ntyëya ñ'oon na mayuu'chen Ta, ñ'oon na xcue Ta, ñ'oon na ñequiaana' na t'man n'önya, ñ'oon na ñequiaana' na jndëya, Tsotyeya Ty'öts'on. Jndye na quia nl'ua' Ta na mañequiaa' na huanaan na nt'uëya na meiñeen, na chona' ñ'oon naya 'nan', o na chona' ñ'oon 'ndyo' Ta Ty'öts'on. Hora huaañeen macan'a Ta, na catseijndö' n'önya ñequio juu ñ'oon naya na nla'naan'ya xuee je', Ta Ty'öts'on. Na mein Ta ñ'oon na cuil'uuya, mantyjaa' Ta na 'u mache' cha'tso ts'ian meiñeen, mantyjaa' Ta na 'u mache' joona'. Ee na cuitanya Ta, ee na cuila'yu'a na 'u ntsa', Señor. Calui Ta Ty'öts'on. Calui Ta. Ee cuil'uuya ndo' cuitanya na meiñeen ñequio xue', manin' juu Jnda' Jesucristo. Amén. Dani cuan ndyö a nin nn'anya na hua asiento 'naanya. Ljei na nla'naan'ya je' huaa na nacjo' libro Mateo, capítulo 12. Yo na cola'nönya Nuevo Testamento o Biblia 'naanya, cha na ndëë la'naanndyö tson 'naanya na nty'iaya. Versículo 18, to'a tsa cueya jo' versículo 21. Candëya ljei huaa na ya ntsei'naan'ya na', ñequio xuee' Tsotyeya Ty'öts'on, ndo' jnda Jesucristo, ndo' Espíritu Santo. Matsona' luaañeen versículo 18: Luaa ts'an na jndë tjei'ndyö cuenta ya na cuiluiñen na mandi'ntjon nön. Ndya' ntyji ya jon, ndo' jeen nenya cantyja 'naan'an. Nñequiaya Espíritu Santo na juu nc'oonñen ñ'enñen, ndo' nñequiaan ñ'oon ya chiu huaa na mat'iönya na ndëë nn'an na nchii judíos. 19. Jon xocatseintja'ñen, mein xotseijndei' 'ñon, ndo' xocaljei' jon ts'on nataa na macüja'ñen tia' nn'an. Versículo 20. Xocwee' ts'an na tityeen matseiyu', na juu matseijon na' cha' na tsmaan na jndë ton ndyaa', ee jon jaatejndei tyeen tsan'ñeen. Mein xotseicandu'ñen cantyja 'naan' ts'an na tixuee naquii' ts'on, na juu matseijon na' cha' na chon canti na mancue ncue candu', ee jon nñequiaan tyeen na xuee naquii' ts'on tsan'ñeen. Jo' chii nts'aana' na nnan jndei cantyja na maty'iönya na' naquii' n'on nn'an. 21. Ndo' nn'an na nchii judíos nla'cantyjaa' n'on na jon. Nla'tiuya nn'anya, ndo' nnc'oon n'önya ljei huaañeen. Aa cola'non' 'o' 'ñeen luaañeen na matso: Luaa ts'an na jndë tjei'ndyö cuenta ya na nndi'ntjon nönya? Aa cola'non' yo' 'ñeen ts'an matseinein ñ'oon huaa, ndo' 'ñeen ts'an tsan m'aanñen na jon nndi'ntjon? Ts'an na matso luaañeen: Ts'an na tjei'ndyö cuenta ya na cuiluiñen ts'an na nndi'ntjon nönya. 'Ñeen juu, nn'anya, nacjo' na cha'huaa na m'aan tsjoonnancue huaañeen na m'aanñen? Ndo' na jeen t'man ts'ian 'naan' huaa, 'ñeen tsan'ñeen? Ty'öts'on m'aanñen na cola'nenya ntyja 'naan'. Jeen mat'man ts'ian 'naan'an huaa, nn'anya. Yuu huaa ts'ian'ñeen? Yuu macanna' nn'an nl'a ts'ian? Yuu macanna' ts'an nndi'ntjon? Nnon tsjoonnancue huaa, nn'anya. Ñjaanñe na mayuu'chen na huaa ts'ian na macanna', ljo' ts'ian na huaa? Yuu 'oo quee'ntjon yuu ndyu ndyuaa? Nchii jo', nn'anya. Ts'ian na huaa, ts'ian na macanna' na nlui ñjaan ñe nndi jo', na ntjei'yuu'ndyö, o na nt'mönya ntyja 'naan' Ty'öts'on ndëë nn'an na cha'huaa tsjoonnancue. Lua' ts'ian na huaa tsjoonnancue huaa na mayuu' na t'man, na macanna' na nl'aaya. Nchii na mati jaa cuila'jonndyö chiu na mache' tsjoonnancue majuuti ñ'oon. Jaa macanna' nt'mönya chiu huaa na l'ue ts'on Ty'öts'on. Jaa macanna' nntejndeiya ts'ian huaañeen na nlatquioo' na nn'an nl'a na cantyja na maty'iönya na, taluiiti na tia. Jo' chii naquii' ntaan' ts'ian huaañeen na jeen t'man huaa. Ty'o̱o̱ts'om tjeii'ñe cwii ts'aⁿ na ncja jndyee na juu nnts'aa ts'iaaⁿ waañe. Jo' nda̱a̱ na cha'tso nn'aⁿ na 'oo ntyjo̱ naxeⁿ' juu. Aa cjaañjoom' n'omyo' yocwaaⁿ tsaⁿ'ñeeⁿ na jnda̱ tjeii'ñe Ty'o̱o̱ts'om jom je', nquii Ta Jesucristo. Tso Ty'o̱o̱ts'om tjaa'naⁿ chiuu cwe' ya, tjaa'naⁿ cwiicheⁿ ts'aⁿ na nnda̱a̱ nnts'aa ts'iaaⁿ waañe. Cha'xjeⁿ na tso Faraón nnom José xuee'ñeeⁿ, cjaañjoom' n'omyo', 'ñeeⁿ cwiicheⁿ ts'aⁿ ntyjii, ndo' 'ñeeⁿ cwiicheⁿ ts'aⁿ nnda̱a̱ nnts'aa, xeⁿ na nt'omcheⁿ nn'aⁿ tiliuna, nt'omcheⁿ nn'aⁿ tijndo' n'omna, ts'aⁿ na nnda̱a̱ nnts'aa ts'iaaⁿ waa, aa nchii ma'u José? Ndo' maluaa' Ty'o̱o̱ts'om ñequio Jnaaⁿ Jesucristo. Ts'aⁿ na ntyjii, ndo' ts'aⁿ na nnda̱a̱ nnts'aa, 'ñeeⁿ cwiicheⁿ ts'aⁿ, aa nchii ma'u Jndaaya? Jo' chii Ty'o̱o̱ts'om jñoom Jnaaⁿ Jesucristo tsjoomnancue waañe na candyo ñjaaⁿñe, ndo' na juu nluiiñe ts'aⁿ na nndi'ntjom. Jo' na cwila'naaⁿya ljeii waañe na matso Ty'o̱o̱ts'om: Luaa ts'aⁿ na jnda̱ tjeii'ndyo̱ cwentaya na nluiiñe na mandi'ntjom nno̱o̱ⁿ. Tsoti Ty'o̱o̱ts'om je': Jeeⁿ jnda ntyjiiya jom. Aa cwindya̱a̱ya? Jeeⁿ jnda ntyjiiya jom. Ndo' jeeⁿ neiⁿya cantyja 'naaⁿ'aⁿ. Cwiicheⁿ 'naⁿ tsoti Ty'o̱o̱ts'om: Nñequiaya Espíritu Santo na nc'oomñe ñ'eⁿñe, ndo' jom nñequiaaⁿ ñ'oom, ñ'oom ya chiuu waa na maty'io̱ⁿya na nda̱a̱ nn'aⁿ. Cwaaⁿ nn'aⁿ? Nn'aⁿ na nchii judíos. Nn'aⁿya, candye'yo'. Cristo jñoom ndi' cwentaa' cha'tso nn'aⁿ gentiles. Jñoom cha'tso cwentaa jaa na tito̱ⁿ'ndyo̱ tsjaaⁿ Israel. Cwentaa jaa naquii' na jñoom. Aa cjaañjoom' n'omyo' yuu na matso ljeii: Jnda̱ tei'nom na teits'oomñe Ta Jesús, quia jo' nty'iaaⁿ'aⁿ na seicanaaⁿñena' tsjo̱'luee, jndyocue cwii cha'cwijom catu' na jndyocaljo nacjoom'm. Aa na ñejndye' 'o ljeii waa'? Ndo' ljeii waa matsona' juu ts'aⁿ na nndi'ntjom nno̱o̱ⁿya, tso Ty'o̱o̱ts'om, ja nñequiaya Espíritu Santo na nc'oomñe ñ'eⁿñe. Ndo' jnda̱ quia jo' je' jom nñequiaaⁿ ñ'oom ya chiuu waa na maty'io̱ⁿya na macaⁿna' na nc'om nn'aⁿ na nchii judíos. Xjeⁿ na teits'oomñe Ta Jesús, tquiaa Ty'o̱o̱ts'om Espíritu Santo na nc'oom ñequio jom. Ndo' to̱o̱ⁿ'o̱ⁿ na s'aaⁿ ts'iaaⁿ waañe je'. Luaa ñ'oom na jeeⁿ ya, nn'aⁿya, na matso ljeii waañe. Ty'o̱o̱ts'om jeeⁿ jnda ntyjeeⁿ juu. Jeeⁿ jnda ntyjeeⁿ ts'aⁿ na jnda̱ tjeii'ñe na nndi'ntjom nnoom. Nn'aⁿya, aa tiyuu' 'u na nco' ntyji', ndo' jeeⁿ xcwe na nndi' na nntso Ty'o̱o̱ts'om jeeⁿ jnda ntyjeeⁿ tsaⁿ'ñeeⁿ na nndi'ntjom nnoom. Sa̱a̱ ndo' 'u nn'aⁿya je', chiuu waa ñ'oom nncatsu' 'u cantyja 'naaⁿ' Cristo? Jom jñoom na nndi'ntjoom. Yuu nndi'ntjoom? Nndi'ntjoom nda̱a̱ jaa nn'aⁿya. Nndi'ntjoom nda̱a̱ jaa ee jaa la'xmaaⁿya cha'xjeⁿ nn'aⁿ na jnda̱ teijndaa' na nntsuundye. Jaa, ndo' jaa na waa ts'iaaⁿ ñequiondyo̱ na macaⁿna' na nntseineiⁿ ts'aⁿ, oo na macaⁿna' na m'mo̱ⁿ ts'aⁿ cantyja 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om nda̱a̱ya jaa. Ñe'catsona', Ty'o̱o̱ts'om jñoom Jnaaⁿ naquii'ntaaⁿ jaa na nndi'ntjom oo na nñequiaa ñ'oom na ya meiⁿ nda̱a̱ jaa. Ty'o̱o̱ts'om jeeⁿ jnda ntyjeeⁿ ti'jnaaⁿ na macwji'ñe na nnts'aa ts'iaaⁿ waañe. Ndo' 'u je' nn'aⁿya, chiuu matsu' cantyja 'naaⁿ' Ta Jesús? Aa nchii maluaa' macaⁿna' tseixmaⁿ' catsu', jeeⁿ jnda ntyjiiya 'u Ta, ee 'u maxjeⁿ cañoom'lueecheⁿ jnaⁿ', jndyo' tsjoomnancue waañe na jndyo'mo̱ⁿ' ñ'oom meiⁿ nno̱o̱ⁿya. Ndo' nchii macanda̱ cwe' jndyo'mo̱ⁿ' ñ'oom meiⁿ nno̱o̱ⁿya, mati tquiaandyu' na jla'cuee' nn'aⁿ 'u cwe' jnaaⁿ' na tjei'ljuu'ndyu' ja. Jeeⁿ jnda ntyjiiya 'u Ta. Aa nchii maluaa' na nnda̱a̱ nl'uuya nnom tsaⁿntjom m'aaⁿñe, tsaⁿntjom 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om? Oo chiuu waa ñ'oom cwil'uuya? Maxjeⁿ juu ts'aⁿ na jñom jom macaⁿna' na c'oom na jnda ntyjii jom, ee ndo' juu jñom jom. Aa macwji'na' na tomti Ty'o̱o̱ts'om c'oom na jnda ntyjeeⁿ Jnaaⁿ na nnts'aa ts'iaaⁿ waa? Ndo' jaa je', naquii' xeⁿ cwe' ntyja 'naaⁿ jaa na jndyo, aa ticaⁿna' nc'o̱o̱ⁿ na jnda nquiuuya? C'o̱o̱ⁿya na jnda nquiuuya Ta Jesús m'aaⁿ'ñeeⁿ. Ee nchii tomti na jndyoñequiaaⁿ ñ'oom nda̱a̱ya, sa̱a̱ mati tjoom nawi' cha na nnda̱a̱ nlui'ljuu'ndyo̱ jaa. Cwii ts'aⁿ catsei'naaⁿ'ya juu Mateo capítulo 3, catsei'naaⁿ'ya cwii ts'aⁿ 16 ñequio 17. Je' je' na cwila'naaⁿya ljeii waa, cwila'no̱o̱ⁿ'ya ya 'ñeeⁿ jom, ndo' 'ñeeⁿ jom matsoom na jeeⁿ jnda ntyjiiya, ndo' 'ñeeⁿ jom na matsoom na tsaⁿntjoom'm. Jnda̱ na teits'oomñe Jesús matso ljeii waañe, teits'oomñe Jesús jlueeⁿ'eⁿ quii' ndaa. Ndo' tuaa cwii 'naⁿ je', tsjo̱'luee nty'iaaⁿ'aⁿ seicanaaⁿñena'. Nty'iaaⁿ'aⁿ Espíritu na cwiluiiñe Ty'o̱o̱ts'om, Ndoꞌ jndyocue chaꞌcwijom catuꞌ, jndyocaljo nacjooꞌ jom. Nda̱quia jeꞌ matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, nandye cañoomꞌluee teicꞌuaa na seineiiⁿ, tsoom: Luaa tiꞌjndaya, luaañe jndaya na jeeⁿ candyaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ jom mañequiaanaꞌ na neiⁿya. Ñꞌoom na cwindya̱a̱ya, cantyja ꞌnaaⁿꞌ jom, matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mañequiaanaꞌ na neiⁿya. Ee nnom tsjoomnancuewaa nnda̱a̱ nluii tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio tiꞌjnaⁿ. Manejuu Mateo capítulo 17 ndoꞌ versículo 4. Versículo 4 matsonaꞌ luaañe: Quia joꞌ tso Pedro nnoom: Ta, matso Pedro, jeeⁿ ya nquiuya na mꞌaaⁿya ñjaaⁿ. Xeⁿ nncjaaweeꞌ tsꞌomꞌ nluii ndyee xquieꞌ ñjaaⁿñe, cwii cwentaaꞌ nncuꞌ, cwii cwentaaꞌ Moisés ndoꞌ cwiicheⁿ cwentaaꞌ Elías. Jeꞌ matsoti ljeii, ndicwaⁿ matseineiⁿ Pedro ndoꞌ jndyoquioo cwii nchquiu na jeeⁿ canchiiꞌ, caxuee juunaꞌ. Seicata̱ꞌnaꞌ joona ndoꞌ teicꞌuaa na seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom naquiiꞌ nchquiuꞌñeeⁿ, tsoom. ¿Aa nnda̱a̱ nlꞌuuya chiuuwaa tsoom jeꞌ ñecwii jndyeeꞌa? Luaañe tiꞌjndaya na jeeⁿ candyaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ jom ñequiiꞌcheⁿ mañequiaanaꞌ na neiⁿya. Candyeꞌyoꞌ ñꞌoom na matseineiiⁿ. Cwilana̱a̱ⁿya seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia na teitsꞌoomñe Ta Jesús. Tsoom: Luaañe jndaya na jeeⁿ neiⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ ndoꞌ jeeⁿ jnda ntyjiya jom. Quia na juu Pedro na ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ na teitquiooꞌndye jeꞌ Moisés, Elías nacañoomꞌ Ta Jesús, matso ljeii jeeⁿ seityꞌuenaꞌ Pedro, taljeiiⁿ cwaaⁿ ñꞌoom cwaaⁿ nntsoom, ljeiiⁿ na ndyee nnꞌaⁿ meintyjeeꞌ. Ndoꞌ jom mantyjeeⁿ ñenquii Jesús mꞌaaⁿ luaaꞌ na matseineiⁿ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ quia na ntyꞌiaaꞌ Pedro cwaaⁿ ndyee nnꞌaⁿ, jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ matseityꞌuenaꞌ jom, na jom cweꞌ taljeiiⁿ ljoꞌ ñꞌoom nntsoom. Jom cweꞌ tsoom toom: Jeeⁿ maya, Ta, na luaañe na ꞌo ndyeendyoꞌ. Xeⁿ ncuꞌ tsꞌomꞌ nncjaaweeꞌ ñjaaⁿ nluii ndyee xquieꞌ. Cwii cwentaaꞌ ꞌu, cwii cwentaaꞌ Moisés, cwii cwentaaꞌ Elías. Sa̱a̱ ljoꞌ to ñꞌoom ñetsonaꞌ na luaaꞌ waa jeꞌ. Luaaꞌ macaⁿnaꞌ nluii. Matso ljeiiwaañe jeꞌ, ndicwaⁿ matseiñꞌeeⁿꞌndyo Pedro ñꞌoommeiⁿꞌ ndoꞌ jndyoquioo cwii nchquiu canchiiꞌ na caxuee nacjooꞌ Ta Jesús, seita̱ꞌnaꞌ jom, mana teicꞌuaa seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, naquiiꞌ nchquiuꞌñeeⁿ cwiicheⁿ ndiiꞌ. Chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia na teitsꞌoomñe Ta Jesús, maluaaꞌ seineiⁿ nndaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia na teitquiooꞌ na tioo nchquiuꞌñeeⁿ nacjooꞌ Ta Jesús. Tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Luaa tiꞌjndaya na jeeⁿ candyaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ jom ñequiiꞌcheⁿ mañequiaanaꞌ na neiⁿya. Cwii ñꞌoom na tsoti Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ nnom Pedro nnda̱a̱ nlꞌuuya, ee manda̱ Pedro na mꞌaaⁿndyo joꞌ joꞌ. ¿Chiuuwaa tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Candyeꞌyoꞌ ñꞌoom na matseineiiⁿ, to jeꞌ. Ndoꞌ ñejoo ndye ñꞌoom na nntseineiⁿ Ta Jesús. Majuu Pedro, majoo apóstoles, nnꞌaⁿ na jndye. Luaa tiꞌjndaya na jeeⁿ candyaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya, mañequiaanaꞌ na neiⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ jom. Cwii ñꞌoom macaⁿꞌaⁿ nda̱ꞌyoꞌ: Candyeꞌyoꞌ ñꞌoom na matseineiiⁿ. Jaa macaⁿnaꞌ, ꞌo nnꞌaⁿya, calaꞌno̱o̱ⁿꞌya ya, nndya̱a̱ya ñꞌoom na nntseineiⁿ Ta Jesús. Candya̱a̱ya ñꞌoom na matseineiiⁿ. Tjaaꞌnaⁿ tsꞌaⁿ na nntso xeⁿ jnda̱ tiljeii, tjaaꞌnaⁿ tsꞌaⁿ na nntso xeⁿ jnda̱ tindii. Candya̱a̱ya, yocheⁿ na cwilaꞌnaaⁿya, yocheⁿ na cwitjoomndyo̱ cwindya̱a̱ya. ¿Aa tiyuuꞌ chaꞌtsondyo̱ jnda̱ tajndye cwindya̱a̱ya jeꞌ, aa tiyuuꞌ nnꞌaⁿya? Ndoꞌ na jnda̱ tajndye cwindya̱a̱ya jeꞌ ñecatsonaꞌ na jnda̱ matsaleiꞌno̱o̱ⁿꞌa chiuuwaa na nntsamꞌaaⁿya jeꞌ chaꞌxjeⁿ na jom lꞌue tsꞌoom, ee majnda̱ jaaleijndye cwindya̱a̱ya. Luaaꞌ matseineiⁿ ljeiiwaañe, jnda̱ jaaleijndye cwindya̱a̱ya. Ndoꞌ cantyja na jnda̱ jaaleijndye cwindya̱a̱ya, mati jaa cꞌo̱o̱ⁿya na neiiⁿya ndoꞌ cjaacaa na cꞌo̱o̱ⁿya na jnda nquiuya Tsotya̱a̱ya Jesucristo na jom jñoom na nntsꞌaa tsꞌiaaⁿwaa ñequiondyo̱ jaa. Tsatya̱a̱ya na cwaleꞌnaaⁿya juu ljeii na cwintyꞌiaaya, Mateo 12, versículo 19, chiuuwaa matsonaꞌ. ¿Aa mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ joꞌ joꞌ? Jom, ¿ꞌñeeⁿ jom cwilꞌuuya? Nquii Ta Jesús, nquii maestro ꞌnaaⁿya. Jom xotseintjaꞌñê. Cwindya̱a̱ya ꞌñeeⁿwaꞌ nnꞌaⁿya. Jom xotseintjaꞌñê. Ndoꞌ maxotseijndeii ꞌñom cwii ñꞌoom, ndoꞌ maxocaljeii jom tsꞌom nataa na macwjaꞌñê tiaꞌ nnꞌaⁿ. Cotiindye, colaꞌtꞌmaaⁿꞌndye jom jeꞌ. ¿Aa ñecantyjo̱ na ncꞌe jom, nnꞌaⁿya? Aa ñints'o̱ndyio jom? Aa jnda̱ matsei'no̱n' ñ'oom na matseinein? Ndi' jom xotseintja'ñe ñequio nn'an, ndo' maxjen xotseijndeii 'ñom cwii ñ'oom, ndo' xoljei' jom ts'om nataa na macwjaa'ñe ntia' nn'an. Mati nn'anya, luaa' waa ntyja 'naan' juu ts'an na matso Ty'o̱o̱ts'om jeen cajndañe juu. Luaa' waa ntyja 'naan' tsanm'aan'. Luaa ts'an na ticwjaa'ñe ntia' nn'an. Luaa ts'an na xotseijndeii 'ndyoo cwii ñ'oom meiin tiljei'to aa yuu' aa tiyuu'. Luaa' ts'an na xoljei' juu ts'om nataa na m'aan matseintja'ñe ñequio nn'an. Aa xcwe cantyja 'naan' jom oo aa tixcwe, chiuu waa cwinty'ia'yo'? Xeen na xcwe cantyja 'naan' jom, chiuu waa cwil'uuya? Aa macanna' nl'o̱ndyo̱ jom je'? Jom xoljei' jom na macwjaa'ñe ntia' nn'an ts'om nataa, nn'anya. Tiljeiya cwaanti xuee, nn'anya, na 'u jnda̱ seiquii ts'om' na tilui' ts'om nataa na nl'ue' tia' ñequio ts'an. Sa̱a̱ Jesús m'aanñe titseintja'ñe ñequio nn'an. Ndo' titseijndeii 'ñom. Ndo' macwii jo' tiliu nn'an jom ts'om nataa na macwjaa'ñe ntia' nn'an. Liu nn'an jom ts'om nataa sa̱a̱ na mañequiaan ñ'oom naya. Liu nn'an jom ts'om nataa yuu na matsein'maan nn'annchjaan. Jliu nn'an jom ts'om nataa yuu na matsein'maan nn'an na wii, nn'an na ntjein, nn'an na cwitjoom cwiichen nnom ntycu. Jo' na ñinty'iaa nn'an Ta Jesús. Sa̱a̱ yuu na nty'iaa nn'an jom na matseintja'ñe ñequio nn'an? Macwii tjaa'nan. Luaañe moso' Ty'o̱o̱ts'om, luaañe Jesús, ts'an na macwjaayuu'ñe ntyja 'naan' nda̱a̱ya. Tseixman ts'an na ya ts'anñe. Tseixman ts'an na xioom'ñe. Ndo' majo' na jeen jnda ntyjii Ty'o̱o̱ts'om jom. Ndo' quiaa' cwenta je', majo' ts'iaan' na Ty'o̱o̱ts'om tquiaa Espíritu nnom jom. Ndo' majo' ts'iaan' na Ty'o̱o̱ts'om tquiaa na jom nnda̱a̱ nñequiaan ñ'oom naya nda̱a̱ nn'an. Ee jom ya ntyja 'naan'an, nn'anya. Jom xotseintja'ñe, jom ticwjaa'ñe ntia' nn'an ts'om nataa. Ndo' xoljei' jom maquiayu joo na tis'aa nn'an. Aa ntyjii'yo' ndo' aa cwila'no̱n' 'o, nn'anya, chiuu waa na jaa tjaa'nan chiuuya na ndi'ntjo̱o̱n nnom Ty'o̱o̱ts'om? Aa matsei'no̱n' na chiuu waa na jaa na tjaa'nan chiuuya nto'ño̱o̱nya Espíritu na cwiluiiñe Ty'o̱o̱ts'om? Aa matsei'no̱n' chiuu waa na jaa tjaa'nan chiuuya nñequiaaya ñ'oom chiuu waa na macanna' na matio̱o̱nya na cal'a nn'an? Aa matsei'no̱n' ljo' 'nan matseitjo̱o̱na' jaa na tjaa'nan chiuuya nl'aa ts'iaanwaa, nn'anya? Aa maljei' ljo' 'nan? Ee jaa luaa' 'nan na cwil'aaya, jaa cwilantja'ndyo̱ ñequio nn'an. Ndo' na matseintja'ñe ñequio ts'an, yuu na 'u nntseinein' 'ndyoo Ty'o̱o̱ts'om, mancu'ti' naquii' ts'om' ntyji' na matseicu'na'. Xonda̱a̱ nntsa' ts'iaanwaa ee matseintja'ndyu' ñequio nn'an. Cwiichen 'nan je' na matsona' ljo'ñe: 'u matseixman' cwaje ts'an na mayuu'chen na jndeii 'ndyoo. Mati cwii 'nan na manty'ia' na mach'ee ts'an, aa luaa', aa nchii luaa', sa̱a̱ 'u matsu' luaa juuna'. Ja luaa ntyjiiya, jndeii 'ndyo', jndeii 'ndyo', ya, yandyo̱. Sa̱a̱ aa mantyjiiya aa jo' yuu' na jndeii 'ndyo'? Ndo' xeen nchii jo' ndo' je'? Xeen na cwe' tsanjndii mach'ee oo matsei'ndaa' naquii' ts'om', tseiwe' ñ'oomwaa. Ndo' nn'anya, tjei' cwenta. Aa ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om lo', aa Espíritu Santo matseinein ñ'endyu'? Jo' ts'iaan' na matseijndeii 'ndyo' cwii ñ'oom na tis'aana' nacjoo' cwii ts'an. Ndo' tiljei' juuna', sa̱a̱ 'u jndeii 'ndyo' na mayuu' je', jndeii ndyuaaya, nn'anya. Ndo' juu na jndeii ndyuaaya je', aa cwanti tijndei' na nñequiaa' ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om, chiuu waa cwinty'ia'yo' je'? Tjaa'nan chiuuya. Jo' ts'iaan' na xonda̱a̱ nñequiaa' ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om, jo' ts'iaan' na xonda̱a̱, tim'aan' ts'om' tseinein' ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om nnom cwiichen ts'an. Ee 'u matseintja'ndyu', ee 'u jndeii 'ndyo'. Cwiichen 'nan matso ljeiiwaa na tits'aa Ta Jesús. Ndo' xoljei' jom ts'om nataa na macwjaa'ñe ntia' nn'an. 'U ndo' jaa ljo' 'nan cwitjo̱o̱nya je'? Hasta quitsu' ñ'oom meiin na mantyjee' ts'om nataa. Matsu' jeen xeen na nchii ts'an matseiyu' ja. Ndo' tso cwii nn'anya jeen xeen na nchii ts'an matseiyu' ja. Majen' jo' c'oom lachom na quioñe. Sa̱a̱ matseic'o̱na' ts'an matseiyu' ja. Cwindye je' nn'an ts'om nataa. Cwaje' nl'uu cwinom' nn'anya ñjaan. 'U tsei'nan'ya' cwii versículo, tsei'nan'ya' chuii' ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om jnda̱, jeen jndaaya. Ndo' ntyji'to xjen xonda̱a̱ ja, xecwe' matseinein' ndyuaa majnda̱ tye' cateindyo̱ mach'eena' quiaaya, jo' na quiaa nn'anya, quiaa ee ya nntseintja'ndyu', quiaa ee jndeii 'ndyo', quiaa ee macwjaa'ndyu' ntia' nn'an. Ndo' Cristo je' na mayuu'chen cwii nda̱a̱ya na tijndei' na s'aan ts'iaanwaañe, ndi' jom lju' cantyja 'naan', nn'anya. Ndo' cantyja na lju' cantyja 'naan' jo' tijndei'na' tquiaa Ty'o̱o̱ts'om nnoom na nntseineiin ñ'oom naya nda̱a̱ nn'an. Ndo' tijndei'na' tquiaa Ty'o̱o̱ts'om Espíritu Santo na cjoom' oo naquii' ts'oom. Ndo' tijndei'na' tquiaa Ty'o̱o̱ts'om na wi' ts'om Ty'o̱o̱ts'om na cjoom'm. Ndo' jaa je', nn'anya, aa cwinty'ia'yo' ljo' 'nan matque' jaa ñequio Ty'o̱o̱ts'om na cwinty'ia'yo'? Ñ'oomwaa na macanna' na jaa l'uaatya̱ tia'. Cwaan xuee ntsqueñ'o̱o̱nya, ndo' cwaan xuee ntsacwa̱a̱'a, ndo' cwaan xuee nquentyjo̱o̱ya, aa nquentyjo̱o̱ya, aa tiquentyjo̱o̱ya chiuu waa na cwilatiuuya. Jo' 'nan na macanna' na nl'aatya̱a̱ya. Ty'o̱o̱ts'om ticonty'iaandyo̱ nntsoom jnda ntyjiiya 'u. Ty'o̱o̱ts'om titomndyo̱ nntsoom na luaa Espíritu 'nanya. Ndo' Ty'o̱o̱ts'om tinc'uaa nntsoom na cja' tseinein' ñ'oom naya 'nanya nda̱a̱ nn'an. Sa̱a̱ jo' 'u macanna' 'u ts'an na xocwjaa'ñe ntia' Ts'an na xotseijndei' 'ndyoo, ts'an na xoljeii' ts'an juu ts'on nata na matseintja'ñe. Luaa' macan, cantyja na luaa' m'an' je', xjen na macanna' 'u nn'anya tseinein' je' ñ'oon' Ty'öö ts'on. 'U nncüenon' na nntseinein', aa naquii' w'aats'on, aa ts'on nata, aa naquii' waa' cüii ts'an, aa naquii' cüii tsjoon tyjen'. 'U matseinein' ñ'oon' Ty'öö ts'on cha'xjen na macanna'. Saa yuu xjen'ñeen na 'u nndëë nntsa' ts'ianwaa'ñe, na jndei' 'ndyo' cüii nnon. Nion nt'onchen 'nan na jndei' ndyuaaya, nchii cua cha'xjen ñ'oon matsjö luaa' nn'anya. Ndi matso cüii ts'an, maxjen tas'aa na colui' nnon na jon ma Cristo s'aa tacüe ya. Chiuu na Ta Jesús huiinon je', chiuu na s'aan na nata, chiuu na matso naquii' libro Timoteo, tso Pablo, ya c'ua chiuu huiinon, cha' na ntsa' ya na tso ts'ian. Ndo' jon na jon meinchjoo tacüe ya je'. Mantyi macan ntyjei cüii ñ'oon matseijndei' 'ndyo'. Saa mandi ljeii matso na tanc'on na candye Ty'öö ts'on seiquii' ts'on ñequio nn'an ncüe na tanon', ee na tijndo' n'on na. Saa je' je' matseintjon ljo' 'nan matseintjon na calcüe' n'önya. Ta l'a na mañejo'ti. Mantyi macan mantyje' jndei' 'ndyo'. Xen nl'ua cüiichen versículo ntajndei na 'u quio ñuaan waa nliuya. Nl'ua cüiichen joo nliuya. Saa na matseijndei' 'ndyo' mal'uee'ndyu' chiuu waa na jaam'aanndyu', cha' na 'u ntseitiu' luaa' xcüe. Mein nchii luaa' l'uee ts'on Ty'öö ts'on. Jo' chii ñ'oonwaa' nn'anya macanna' na calatiuuya chiuu nl'aa yoya, cha' na nndëë juu ts'ian na Ty'öö ts'on nl'aayana'. Ndo' jaa, aa ndye' yo' ntsjö ndëë' yo' nn'anya. Til'ue ts'ön na nndu' yo', nmein' ñ'oon macanna' nntseindë pastor nmein', nmein' ñ'oon macanna' nntseindë cüii ts'an na mañequiaa ñ'oon' Ty'öö ts'on, cüii ñ'oon na nntseindë cüii ts'an na macjö, oo cüii ts'an na mata luantsa. Jon nntseindë ñ'oonmein', ndo' jaa je', jaa taa 'nan teincuu' cüe na nljeii ts'an jaa ts'an nata luaa' cüilantja'ndyö. Taa 'nan teincuu' na cüe na nljeii ts'an jaa na cüitjaa' ndyuee ntyia nn'an, oo cüe na jndei' ndyuaaya cüii ñ'oon matyijndaa'to. Taa 'nan teincuu', ee ndo' nchii jaa cüiñequiaa ñ'oon' Ty'öö ts'on. Ñ'oonwaa' na luaa' waa na' nn'anya, aa jo' oo aa nchii jo' ndyona'? Xjen na 'u nleityioo' na ndyo' w'aats'on, na ndyo' luaa'ñe manquiuya nn'an hasta cota'x'ee'ñeen nn'an 'ndyo', cüilue nn'an: Yuu wja' nn'anya? Chiuu waa ma'ö' 'u je'? Matsu' w'aats'on jö. Aa mandi'ntjon' nnon Ty'öö ts'on? Tjaa 'nan mandi'ntjon'. Jo' 'nan mandi'ntjon'. Ee ñjan nquiañon' macüji'yuu'ndyu' ntyja 'naan' an. Ñjan nquiañon', c'uaa 'ndyo' mata', c'uaa 'ndyo' matsu' aleluya. Cüiinon, ñets'an 'u, 'ñeen nnon mandi'ntjon'? Chiuu na matseitiu' je' na cüe' pastor tseindë je' ñ'oonmein'ñe na colandëëya? Cha'tsondyo na cüendyëëya ñ'oonmein'ñe. Luaa' macan na nlaxmanya. Tanc'önya na colantja'ndyo, tanc'önya na jndei' ndyueeya. Ndo' mein tanc'önya na cüeliu na jaa na cüetjaa' ndyuee ntyia nn'an. Caleinaan'ndyo na cjoo' Segunda Timoteo capítulo 2, versículo 24, meinquia cüii ts'an na nndëë ntsei'naan' jo', ntsei'naan' ya ts'an ndyëëya, ndo' meinquia ntsei'naan' ñjaanñe. Ee ts'an na mandi'ntjon nnon Ty'öö ts'on ticatsona', ljo' 'nan ticatsona'? Ticatsona' na ntyii'ñeen ndiaa' nn'anya. Ticatsona'. Jeen maxcüe colue nnon ndo' jeen maya. Jo' jndë mamatsu' quii' ts'on' je' ndo' je': Jndë mandi pastor na jon ticatsona' na ntyii'ñeen ndiaa'. Ee 'u mandi' na jaa ticatyii'ndyo tiaa'. Ndo' 'u je', aa 'u jo' matsona' je'? Aa matsona', aa matyi'yoon na na ntyii'ndyu' tiaa' nn'anya? Oo aa ticanna' ee waa ts'an matseiyuu' 'u je'? Oo tsu' xen macanna' ndaja ndo' cüe miembro ja. Nchii jo' nn'anya, tixcüe ñ'oonwaa'. Cristo m'aan quia na seiin, quia na taa'on titseintjaa'ñeen ñequio nn'an. Ts'an na mandi'ntjon nnon Ty'öö ts'on ticatsona' na jon ts'an na ntyii'ñeen ndiaa'. Jon matsona' candi ya je', jon matsona' na c'oon na ya ts'anñeen ñequio cha'tsondye nn'an. Ndo' ntseixmaan ts'an na 'naan' 'mön ndëë nn'an, tintseitioon na ntioon'ndye nn'an na cüilatjöndye na nnon. Aa ti'yuu jeen neincoo' ñ'oonwaa'ñe? Saa jo' ñ'oonwaa'ñe l'ue ts'on je' pastor, 'nan' juu cats'aa. 'U je' taa 'nan ljo' matseityenna' 'u. Nchii jo' nn'an. Xen na luaa' matsei'non', quiajo' catsei'non' cha'waa w'aats'on cüil'uu ndaa' je'. Tiljuu' w'aats'on jo' nnon Ty'öö ts'on. Ee xen na pastor matseindë ñ'oonmein' ndo' miembro je' tyoolandëna', w'aats'on nn'anya tiljuu' w'aats'on, tiljuu' tmaan'. Nchii ñequeñön ñjaanñe, ñequeñön pastor na matseineiin mañequiaan ñ'oon' Ty'öö ts'on ndëëya. 'U m'an' na mandi' ñ'oon' Ty'öö ts'on. 'U jndë mam'aan' ts'on' chiuu ntsa' yu' ee 'io ntjon'ndyu' quio nn'an. Ñ'oonmein' m'aan na quii' xquen' ndo' quii' w'aats'on m'an'. 'U matseitiu' chiuu lu'yu' ee na m'aan maxjen colajaa'ñe na nacjoo'. Ndo' maxjen jndë tahuë squito 'nan 'u, maxjen macanna' na 'u wja' waancjo. Ñ'oonmein' m'aan ts'on' ndo' quii' w'aats'on m'an'. Ñ'oon na mandi' je', chiuu waa manty'iaa' Ty'öö ts'on na cha'waa tmaan', aa ljuu' tmaan' oo aa tiljuu' na? Xen na ñ'en ndo' jaa m'aan na 'oon ya ndiaa' na jahuenon, cua na l'ue ya ñ'en ndo' ñjaanñe. M'aanya na colaneiinya ñ'oon tiuu, chiuu waa nl'aa yoya. Ts'an mats'ian 'naan ya, tsuñi ta tyi'cua' ntjon. Chuu vaa nlui yuu? Aa ya tsalacua' n'on, nch'io na m'an 'o? Aa ya jo' ljo' 'nan ya, aa l'aa yo? M'aan naquii' vats'on. Cüila'nein ndyo Tyo'ts'on, matsinin pastor ndyo Tyo'ts'on, së 'u je' ñ'oonmein m'aan quii' xquen'. Chuu matsei'non', aa lju' vats'on oo tyi'lju'na'? Aa tyiyuu', tyi'lju'na' je'? Aa tonti pastor macanna' catseixman' 'nanmein je'. O cha'tsondyo, cha'tsondyo, nn'anya, cha' vaa t'man, cha' quia na 'u nndyo' ntyjo cüii miembro na xco ñi na xen'. Ta'nan cuaa na ntsi'nda'na' jon. Ee 'u matseijndu'. Së xe na 'u tyi'tseijndu' je', matso ljeii xen ntyja 'nan' 'u, ntsuñi cüii ts'an na jndë jnda' na lui t'manñe. 'U macanna' colcue tyen cue' ts'on su xtyo' ndo' catoe' na 'u. Ts'on ndalue jo' ts'ian. Ee vaa na 'u mache'. Quia na cola'nein ljeii vaa tyi' tsonna' pastor, tsonna' maquiaa cüe ts'an xen na jna' juu. Macanna' luaa' lui 'in ni. Ndo' ja je', aa cha'tsondyo co'lue ya amén je'? Tsatye ya na cola'nan ya majuu libro Mateo yuu na maxjen cola'nan ya, capítulo 12, ndo' versículo 19 cola'nan ya. Je' je', cüindye' ya ñ'oon na matsona' versículo 20. Cola'nein tyen cantyja 'naan' nquii ta Jesús. Candye' ya nn'anya, luaa vaa ntyja 'naan' ta Jesús, nchii cha'xjen na ntyja 'naan jaa. Matsona' na ni versículo quiu. Jesús m'aanñe 'o tsandyjon, m'aanñe tsandyjon 'naan' Tyo'ts'on. Ts'an na jeen jnda ntyjii Tyo'ts'on. Ts'an na tyiquiaa na nts'anñe 'nan ya 'nan' ndëë ya, oo ts'an na tyiquiaa Espíritu 'naan' a non. Juu tsanm'aan luaa tseixmaan. Xoco'ueen' ts'an na tyi'tyen matseiyu'. Juu Jesús m'aanñe xoco'ueen' ts'an na tyi'tyen matseiyu', na juu matseijonna' cha'na tsmaan na jndë tonndyaa. Juu Jesús m'aanñe, ljo' 'nan na jon nnts'aa? Matso ljeiivaañe jon nteijnei tyen tsan'ñeen. Meiin xotseindu'ñe cantyja 'naan' ts'an na tyi'xuee naquii' ts'on, na juu matseijonna' cha'na chon canti na ncüe ncüe candu'. Jon ñequiaa tyen na xuee naquii' ts'on tsan'ñeen. Jo' chi nnts'aa na nnan jndei cantyja na maty'ionyana' naquii' n'on nn'an. Chuu vaa cola'non', cola'non' yo, nn'anya? Aa ya ts'anñe oo aa vi'ñe? Ya ts'anñe jon. Jesús m'aanñe, Cristo m'aanñe, ts'an na ya ts'anñe jon, candye' je' ñ'oonvaañe. Xoco'ueen' ts'an na tyi'tyen matseiyu'. Aa tyi'cüiljo' quia ya? Xoco'ueen' ts'an na tyi'tyen matseiyu', na juu matseijonna' juu cha'xjen cüii tsmaan. Xen na juu ts'oon tsjoo 'naan' ts'an na mam'aanñe, ts'oon tsjoo na tyi'oo l'uu tonna'. Aa na cha'vaa tsa na teitye', oo aa na ton xcüena'? Chuu vaa ñ'oon na ntso ts'an na tonndyaa? Aa na ton xcüena'? Nchii na ton chenna', tonndyaana'. Ja luaa' ñincatsona'. Ts'oon tsjoovaa mantyjena', së xcüe yuu na m'aan jo' tsmaanna' nndëë nl'uu ya, ton ja luaa', cüe' tonndyaa. Ts'oon tsjoovaa na luaa', aa ndicuan ndëë nnts'aa ts'an na cüe' nntseityen ts'anna' x'iaa'na', oo nc'oon nnda'na', nncüando'na', oo nnan jndeina' oo mata'nan nasei nndëë, aa tyiyuu'? Ts'oon tsjoo na xcüe tsa ton, ndo' majndeito tyioñe, aa cüendëë na ntsue ts'anna'? Juuna' je' na ta'nan. Quiaa ya cüenta je', juu ts'an na xco na matseiyu', oo ts'an na tyi'tyen matseiyu'. Luaa' matseijon ta Jesús m'aanñe, cha'xjen cüii ts'oon tsjoo na tonndyaa, cha'xjen cüii tsmaan na tonndyaa, na jndë tju'ndyë na nncüe'na'. Së xe na nndëë ntseityen ts'anna' ñequio x'iaa'na', nc'on jndeii nnda'na'. Juu ta Jesús m'aan matso ljeiivaañe, jon ntajndeii tyen ts'an, nchii na nchii na co'ueen' ts'an, jon ntajndeii tyen ts'an. Ndo' meiin xotseindu'ñe cantyja 'naan' na tyi'xuee naquii' ts'on ts'an. Xen na cüii ts'an jndë matseiyu' ñequio Tyo'ts'on, jndë mavaa cha'cüijon cüii chon naquii' ts'on ts'an, jndë majaatsei'non' ts'an ñ'oon na neinnco'. Jndë jaatsei'non' ts'an ñ'oon' Tyo'ts'on, jndë nincatsona', jndë mantyjo cüii chon chjoo. Ndo' ta Jesús m'aan quia na nncjaañe na ntyjo chon je', aa nntseinon' chon oo chuu vaa nnts'aa? Jon nnts'aa chonvaa nleit'maanna' ndo' nnts'aa nleixuee naquii' ts'on ts'an. Luaa' na nnts'aa jon, jon nnts'aa na laxueeti chon na jndë ñinndu'. Matseijonna' cha'xjen na cüii chon canti na ncüe ncüe ndu'. Jon ñequiaa tyen na xuee, jon nts'aa t'manñe tyen chon'ñeen. Ndo' luaa' nnts'aa ñequio nn'an, nteijnei nn'an cüila'non' a ta Jesús m'aan je'. Jeen maya ts'anñe, nn'anya, jeen maya ts'anñe. Luaa vaa ñ'oon nintsjö ndëë yo, cha'tso nacjoo' na jndë nla'non' a na Cristo m'aanñe. Ya ts'anñe, nn'anya. Jnda ntyjii' Ty'öts'on jon. Jndë tyquiaa Ty'öts'on Espíritu nnon jon. Jndë tyquiaa Ty'öts'on na jon ntsei'moon ñ'oonmin ndëëya. Xotseintja' ñequio nn'an. Xotseijndei' ñ'oon. Xoljei' jon na macüja' ndi'ntyia' nn'an. Xocüee' ts'an na tyi'tyen matseiyu', jon nnenquiantyen chen na jndeii ts'an. Ts'an na ñendu' chon naquii' ts'on, jon ntseit'maan'ñe chonwaañeen. Jeen maya ts'anñe. Aa tyi'yuu', cüil'uuya na jeen ya ts'anñe. Cha'tso ndëë nteijnein. Je' luaa' ñ'oon na nintsjö ndëëya. Nteijnein jaa, nn'anya. Sëë jaa tyi'ndyëëya jon. Aa cüil'uuya amén, tyi'ndyëëya jon. Jon xoljei' jon na matseintja'ñe. Jon tyi'quicüja'ñe ntia' nn'an. Tyi'quitseijndei' ñ'oon. Maninquian ñ'oon ndëë nn'an chiuu na xcue nc'on na joo nnon Ty'öts'on. Luaa' ntyja 'naan' jon. Cüila'noon' na ya ntyja 'naan' jon, cantyjaa' jon. C'oonya ntyja 'naan' jon cha'waa xuee, nn'anya. Ee ntsjö ndëë' yo', xen na n'ndyëëya jon na cotajnaan' na ya ts'anñe, jaa n'ndyëëya jon, ¿aa colatiu' na tsaya la'ñeen je'? Xen jndë 'ndyëëya Cristo, m'aanñe tsaa la'ñeen je'. Ñencjö colacandyo'ñe. ¿Chiuuwaa colatiu' 'o? ¿Aa ljoo'ndyo na ñencjö xen na n'ndyëë Cristo? ¿Aa ta'nan c'oon cüiichen ts'an na nnt'ui jaa la'ñeen, oo ts'an na nntyi'ntjöönya nnon, oo ts'an na mati waa ts'ian 'naan'? ¿Aa ta'nan c'oon cüiichen? Xen na jaa jndë jleindyo na m'aan Cristo, jndë tajnaan' na ya ts'anñe, xen na n'ndyëëya jon, tsa je' l'u ñencjöya je'. Tyi'yuu' na ñencjö, nn'anya, ntyjawaa ntseiliuuya cüiichen. Tsoo' tseiliuuya ts'an wi'ñe. Jo' chi juu ñ'oon waa na matsjö ndëëya cüii tsjan waañe na 'u ndo' ja, jndë tejnan' Cristo, nn'anya. Cristo xocüee' 'u min na cachjo matseiyu'. Xots'aa na nndu' chon na mawaa naquii' ndyu', jon nnts'aa nlat'maan'na'. Sëë nnts'aa na nlat'maan'na' ndo' nndëë nnts'aa na nlat'maan'na', sëë 'u je'. Ljo' 'nan macanna' nntsa'? Tyi'lanoon' jon. Caan' nnoon na catajnein 'u, cha'xjen ñ'oon na cüitaya tequiuu', cüil'uuya. Catsa' cuiñeya, Ta. Cat'uii' ts'öya, ee ja ñencjöya quioo' 'u. Luaa' ñ'oon na 'u ncan' nnoon. Nchii cue' cüii chu tcan'ndyo nnoon, nn'anya. Nchii cue' we chu luaa' ñ'oon matsei'nein' nnoon. Cha'waa xuee na 'u wando' tyuaawaañe, cha na 'u tyi'ljoo'ndyo je' ts'an ñenquii. Ee xen na ljoo'ndyo ts'an ñenquii 'u, ntyjawaañe. Yuu na jnan' quiajo'. Yuu na lanoon' quiajo'. M'aanñe 'ñeen juu, m'aanñe juu tsanjndyii, nn'anya. ¿Aa tyi'tajnaan' ntyja 'naan' tsanjndyii na 'ndyëëya cüii ntyja? ¿Aa tyi'tajnaan' chiuu ntyja 'naan'? ¿Aa mayuu' na ya ts'anñe, oo aa wi'ñe? ¿Oo aa cha'tsondyo cüitajnaan' ntyja 'naan'? Wi'ñe, nn'anya, wi'ñe. Ndo' cantyja na wi'ñe, nn'anya, je' je' 'o cala'nön'yo'. Jndë santyjaa' Cristo na jon ya ts'anñe. Tyi'ndyëëya ts'an na ya ts'anñe. Ee xen 'ndyëëya ts'an na ya ts'anñe, ts'an na m'aan qui'eeñe na jo' na nquee' na ncü'a jaa. Jo' juu ts'an na wi'ñe. Ee m'aan cüii ts'an na mayuu'chen na jndo' jaa, nn'anya, juu tsanjndyii. Nlanënya chiuu wi' cantyja 'naan', cha na 'u ntsei'non'. Cristo jon ya ts'anñe, sëë m'aan tsanjndyii na tënon chen wi'ñe. Calenaan'yo' na cjoo' libro Primera de Pedro, capítulo 5, ndo' versículo 8. Minquia cüii ts'an na nndëë na nljei jo', tsei'naan' ya ts'an ndëëya, nn'anya. Nlanënya ntyja 'naan' ts'an m'aanñe je', ts'an na wi'ñe, oo ts'an na tia ts'anñe. Cristo cüila'naan' ntyja 'naan' jon ya ts'anñe. Jon cantyjaa'a, jon cat'uëëya, jon cantyjöya naxeen'. Sëë cal'aaya cüenta cüiichen ntyja, ee m'aanñe ts'an m'aanñe na jeen cüajndyi wi'ñe. Chiuuwaa matseinein Primera de Pedro capítulo 5, versículo 8. Cüii c'ua catsei'naan' ts'an jo'. Ca'on yo' na jndo' ya n'on yo', nn'anya, ndo' ljo' 'nan cüiichen l'aa yo' je'. Ndo' cal'aa yo' cüenta. Ljo' ñ'oon ñicatsona' ndo' cal'aa yo' cüenta, aa ñicatsona' cüenta cüil'aaya na të'. Nchii nquioo', nchii ndiuu. Cal'aa yo' cüenta, aa ndyajo' matseindyii ñ'oonwaañe. Nchii jo', nn'anya. Ca'on yo' na jndo' ya n'on yo' ndo' cal'aa yo' cüenta, ee m'aan tsanjndyii na jnon' 'o. Ñ'oon na ñicatsona' na catsa' cüenta, nn'anya, majuu cha' ñ'oon na colanënya je'. Jeen jndye na neinncoo' niom tsjoonnancue. Jeen jndye 'nan na 'u ya ntseijonndyu'. 'U nntseitiu' na ta'nan teincu' na matseijonndyu'. 'U matseitiu' na tyi'tseixmanna' 'naan' tsanjndyii. Sëë jo', nn'anya, minquia cüii nnon joo yuu na nndëë tsanjndyii nt'ui 'u. Luaa' matsona' cal'aa yo' cüenta, matseindyiina' na cha'tsondyö l'aaya cüenta. Calꞌaaya cwenta, calꞌaaya cwenta, ee mꞌaaⁿ tsaⁿjndii, mꞌaaⁿñe na matseijomnaꞌ jom chaꞌcwijom catsiaⁿ liom na manomyoꞌ, na malꞌueyoꞌ quiooꞌ na nlquiiyoꞌ. Ee quia na juu catsiaⁿ liom mꞌaaⁿ nnda̱a̱ nncjeꞌñom juu tsꞌaⁿ, ndoꞌ juu na nqueⁿ jeꞌ, aa xotseicueeⁿꞌeⁿ? Ee mana nntseicueeⁿꞌeⁿ. Xeⁿ jnda̱ seicueeⁿꞌeⁿ quia joꞌ nqueⁿ jeꞌ, mana cwintycwii ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ jaa jeꞌ quianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tseiꞌmo̱ⁿ nda̱a̱ya na mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ jo nda̱a̱ya na jeeⁿcheⁿ maya tsꞌaⁿ, tsꞌaⁿ na xocowiꞌ jaa, tsꞌaⁿ na xotseintuꞌ chom na cwa quiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, tsꞌaⁿ na xocwjaꞌñe tiaꞌ jaa. Jeeⁿ maquianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaa cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa na mꞌaaⁿñe tsaⁿmꞌaⁿꞌ nda̱a̱ya. Tomti na matseilcweꞌndyo̱ nda̱a̱ya, calꞌaaya cwenta cwiicheⁿ ntyja, ee mꞌaaⁿ tsaⁿjndii na chaꞌcwijom catsiaⁿ liom jom, na manom malꞌueeⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ na jom nntsꞌaaⁿ ñequiondyo̱ na nntseityueeⁿꞌeⁿ. Versículo 9 matsoti ljeii na cwilaꞌnaaⁿya: Calajnda̱ꞌyoꞌ na cwitsaaꞌyoꞌ nacjoomꞌm ñequio na cwilaꞌyuꞌya nꞌomꞌyoꞌ ñꞌeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ee manquiuꞌyoꞌ na chaꞌwaa tsjoomnancue nquiee nnꞌaⁿꞌyoꞌ na cwilaꞌyuꞌ maljoꞌyu nawiꞌ cwiwinomna chaꞌxjeⁿ na cwitjomꞌyoꞌ, maljoꞌyu nnꞌaⁿya. Ee xeⁿ na ñjaaⁿ mꞌaaⁿ jaa cwilꞌaa cwenta tsaⁿjndii ljoñe, Linda Vista ñjaaⁿñe, ñjaaⁿñe tsjoom Cantsu cwilꞌaaya cwenta tsaⁿjndii. Ndoꞌ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ Estados Unidos jeꞌ, aa tjaaꞌnaⁿ cꞌoomñe tsaⁿjndii joꞌ? Majoꞌti mꞌaaⁿñe joꞌ. Ndoꞌ joꞌ na matso ljeiiwaaꞌ, chaꞌxjeⁿ na cwitjoom nnꞌaⁿya na mꞌaⁿ laꞌñeⁿ, maluaaꞌ jaa, maluaaꞌ cwitjoom ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ. Nchii latiuu tomti jaa ñjaaⁿñe na calꞌaa cwenta tsaⁿjndii. Chaꞌtso ñꞌeⁿ joo nnꞌaⁿya. Tsaⁿjndii mati jnda̱ jñom moso ꞌnaaⁿꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ tia ñequio nnꞌaⁿ. Jaa calꞌaaya cwenta, na mꞌaⁿꞌñeeⁿ calꞌana cwenta, na mꞌaⁿ ntꞌomcheⁿ calꞌana cwenta, cꞌomna na jndoꞌ nꞌomna, ee mꞌaaⁿñe tsaⁿjndii na cañom joona, na ñeꞌtseicwjeeⁿ joona. Aa nnda̱a̱ na nlꞌaatya̱a̱ya cwenta ñequio tsaⁿjndii, nnꞌaⁿya? Lꞌaatya̱a̱ya cwenta ñequioñe. Tsꞌaⁿ na cwilana̱a̱ⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ na ya tsꞌaⁿñe, xeⁿ jom cantyjo̱o̱ya, jom tiꞌnda̱a̱ya. Joꞌ chii na juu xueewaa jeꞌ cwilana̱a̱ⁿ ntyja ꞌnaaⁿ we nnꞌaⁿ, mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na ya tsꞌaⁿñe ndoꞌ cwii tsꞌaⁿ na wiꞌñe. Calaꞌnaaⁿndyo̱ nacjooꞌ libro Lucas capítulo 11 versículo 26, calaꞌnaaⁿya 24 ntyja 26. Cwii tsaⁿjndii, ljoꞌ ꞌnaⁿ ntjom quia na jnda̱ tjeiꞌna jom naquiiꞌ tsꞌom cwii tsꞌaⁿ? Candyeꞌyoꞌ jeꞌ, cweꞌ manom to yuu na tjaaꞌnaⁿ ndaa, malꞌueeⁿ yuu nncwajñeeⁿ, ndoꞌ na ticaljeiiⁿ joꞌ seitioom, chiuu seitioom jeꞌ? Joꞌ lcwa̱ꞌnndaꞌa naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ yuu na jluiꞌa. Quia na nncueⁿ joꞌ joꞌ, nljeiiⁿ na jnda̱ taa ndoꞌ jnda̱ teijndaaꞌya. Joꞌ chii nncjaa cachom ntꞌomcheⁿ ntquieeꞌ na jndii na wiꞌndyeti, nchiiti jom, nncꞌooquieꞌna naquiiꞌ tsꞌom tsaⁿꞌñeeⁿ ndoꞌ joꞌ joꞌ nncꞌomna. Tsaⁿꞌñeeⁿ jeꞌ manioomti ntjom na jnda̱ we, nchiiti najndyee, nnꞌaⁿya. Xeⁿ cwitona cwintyꞌia na jndii mꞌaⁿna meintyjeeꞌna nueiⁿ, aa ndoꞌ nꞌo̱o̱ⁿya joona oo tjaaꞌnaⁿ? Aa tiyuuꞌ tjaaꞌnaⁿ? Sa̱a̱ chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseineiⁿ nda̱a̱ya ñequio espíritu, aa manquiuꞌ na mati na jndii cwilꞌana ñequio espíritu? Ntyjati xuee na mꞌaaⁿya luaañe na mandiꞌntjo̱ⁿ naquiiꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñjaaⁿñe, nnꞌaⁿya, matseina̱ⁿ cwii ñꞌoom nda̱a̱ꞌyoꞌ, cwii ndiiꞌ tjeꞌñom tsaⁿjndii na sꞌaaⁿ na ntꞌueeⁿ scuya, ndoꞌ sꞌaa tsaⁿjndii na ntꞌueeⁿ tiaꞌ wꞌaa naquiiꞌ familia ꞌnaⁿya, chaꞌna ja nto̱ⁿꞌndyo̱ scuya, chaꞌna scuya caleinom ja, oo ja caleino̱ⁿ scuya, oo ja cañꞌo̱ⁿ cwiicheⁿ. Naquiiꞌ na laꞌti xuee na mꞌaaⁿya na cwilꞌaaya tsꞌiaaⁿwaañe wꞌaa tsꞌom Centro Bíblico, ja nnꞌaⁿya ndo̱ꞌa na jnda̱ tyjeeꞌ tsaⁿjndii jnda̱ ndyee ndiiꞌ. Ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ na ja tilꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na mati ꞌo na nlꞌaꞌyoꞌ, ndoꞌ tijndoꞌyoꞌ na tsaⁿjndii tyjeeꞌ. Calꞌaꞌyoꞌ cwenta ndoꞌ nliuꞌyoꞌ quia na tsaⁿjndii, ndoꞌ nliuꞌyoꞌ quia na Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿya. Majoꞌ na macaⁿnaꞌ na calcwii nꞌo̱o̱ⁿya, catjeiiꞌa tsaⁿtsjom. Cwa luaaꞌ sꞌaa tsaⁿjndii, ee na ñjeⁿ laꞌti nntsquieeya tmaaⁿ, macaⁿnaꞌ nncuaanaꞌ, oo macaⁿnaꞌ nntsquieꞌyoꞌ, oo macaⁿnaꞌ na nñequiaa tsaⁿ ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nndyeꞌyoꞌ. Tsaⁿjndii ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌeeⁿ? Tyuaaꞌti matseiꞌndeiꞌñe chaꞌ na juu ꞌnaⁿwaañe jeꞌ tiluiinaꞌ. Aa meiⁿ jndoꞌya jeꞌ, ja ndo̱ꞌ nnꞌaⁿya tyjeeꞌ tsaⁿjndii. Xjeⁿ na tyjeeꞌ tsaⁿjndii seineiiⁿ, nchii ꞌñeeⁿꞌaⁿ ntyjo. Nchii tsꞌaⁿ ntyjo. Tsꞌaⁿ jom, nnꞌaⁿya. Ndoꞌ nchii tsꞌaⁿ meiⁿquia tsꞌaⁿ jom. Tsꞌaⁿ na ntyjii ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsꞌaⁿ na mataa luantsa, tsꞌaⁿ na ntyjiiya ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Seineiⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ, nnꞌaⁿya. ꞌU jeꞌ mandoꞌ na nncwjeeꞌ tsaⁿjndii, ñexjeⁿ ntsuꞌ na ntyꞌia jom tsaⁿntyjo niom luiꞌneiiⁿꞌeⁿ? Tjaaꞌnaⁿ, nnꞌaⁿya, tjaaꞌnaⁿ. Tsaⁿjndii nncjeꞌñom tsꞌaⁿ jom, ndoꞌ tsaⁿjndii nncjeꞌñom na cwiluiiñe cwii mosoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom mati. Nchii ntseitiuꞌ cweꞌ cwii tsꞌaⁿ jndii, cweꞌ cwii tsꞌaⁿ meiⁿquiandyo̱, tsꞌaⁿ tijndoꞌ tsꞌom, Joꞌ nntsꞌaa tsaⁿjndii tsꞌaⁿ na tijndoꞌ tsꞌom mati. Tsaⁿjndii malꞌueeⁿ mati tsꞌaⁿ na jndoꞌ tsꞌom chaꞌ na joꞌ ꞌu na nndiꞌ ñꞌoomwaꞌ mayuuꞌcheⁿ na nntseiyuꞌ naꞌ, ee tsꞌaⁿ jndoꞌ tsꞌomndyo. Joꞌ nntsꞌaa tsaⁿjndii tsꞌaⁿ na taꞌnaⁿ, taꞌnaⁿ tijndaaꞌ na macwiiñe na candii. Taꞌnaⁿ, ee tsaⁿmꞌaⁿꞌ tijndoꞌ tsꞌoom. Cwiicheⁿ ñꞌoom matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ. Tsaⁿjndii tyoꞌcomañjeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿ yuu na malꞌueeⁿ. Tsaⁿjndii tyoꞌcomañjeⁿꞌeⁿ. Cwaaⁿ cwilatiuꞌ ꞌo na nncwijndyaaꞌ tsaⁿjndii, cwaaⁿ cwilatiuꞌ ꞌo na tsaⁿjndii nncwinchquiꞌ na machꞌeⁿ oo na mano̱ⁿ jaa. Jom maxjeⁿ luaꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌaⁿ ñjaaⁿñe. Ja nntsjo̱ ndyeyu nda̱a̱ꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na tsaⁿjndii nntsꞌaⁿ, aa ndiꞌ, tsaⁿjndii. Jom ya nntsꞌaⁿ na yusꞌa jom. Ndoꞌ tsaⁿjndii na ya nntsꞌaⁿ na yuscu jom. Ndoꞌ matseitiuꞌ na juu tsaⁿjndii na wjaⁿ jeꞌ na cwajndii, cwajndii, cwajndii waⁿ, na cwajndii nchquiaꞌ xqueeⁿ oo na cwajndii cꞌeeñe, cwajndii cantaⁿꞌñe, chiuu waa cwilatiuꞌ ya nntsꞌaa tsaⁿjndii. Tsaⁿjndii mana leicoꞌñoom, ntyꞌiaꞌ jeꞌ. Canoom jeꞌ lꞌo̱o̱ⁿ jeꞌ. Macanoom tsmaaⁿꞌ jeꞌ. Macanoom xqueeⁿ jeꞌ. Cwalejndaꞌ coom jeꞌ. Chiuu niom liaⁿꞌ jeꞌ. Nda̱ jeꞌ nncjeꞌñoom ꞌu jeꞌ. Joꞌ chii ja na majeꞌndyo̱ mantyꞌia, nnꞌaⁿya. Tsaⁿjndii tyoꞌcomañjeⁿꞌeⁿ. Tsaⁿjndii tyoꞌcomañjeⁿꞌeⁿ ndoꞌ xocomañjeⁿꞌeⁿ. Ndoꞌ ꞌu chiuu waa matseitiuꞌ ꞌu na jaa ꞌndya̱a̱ya Cristo, tsꞌaⁿ na ya tsꞌaⁿñe jeꞌ. Ndoꞌ tsaⁿjndii nchaaⁿ maꞌñeⁿ jaa, maqueⁿ cwenta jeꞌ. Ntyjati xuee na ꞌu macantyjo̱ꞌ naxeⁿꞌ Cristo, malꞌueꞌ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌU macantyjo̱ꞌ naxeⁿꞌ jom sa̱a̱ naxeⁿꞌ ꞌu ꞌñeeⁿ mantyjo̱ jeꞌ. Tsaⁿjndii, nnꞌaⁿya. Ndoꞌ juu tsaⁿjndii na nntꞌueⁿ ꞌu titseitiuꞌ na ñjaaⁿ mꞌaⁿꞌ. Na njñoomyom cwii tsꞌaⁿ na sndaꞌcheⁿ na nndyotseꞌndaaꞌ ꞌu. Chii joꞌ. Tsꞌaⁿ na mꞌaⁿ ñjaaⁿ naquiiꞌ tsjoom, tsꞌaⁿ mꞌaⁿ naquiiꞌ waꞌ, tsꞌaⁿ mꞌaⁿ ndyooꞌ cjeeꞌ waꞌ luaꞌ tseiꞌndaaꞌ ꞌu. Na nleilꞌueeꞌñe tsaⁿjndii jom. Na cwilatiuꞌ ꞌo nnꞌaⁿya, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ tiempo teindyo xuee na juu tsaⁿjndii na seineiiⁿ quio ꞌndyoo catsuu, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cwilatiuꞌ ꞌo. Ee taꞌnaⁿ nnꞌaⁿ tiempoꞌñeeⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na tsaⁿjndii seineiiⁿ ñequio ꞌndyoo catsuu. Ndoꞌ jeꞌ jeꞌ, ¿aa mañequio catsuu nntsꞌaⁿ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ? Jeꞌ quio nnꞌaⁿ nntsꞌaⁿnaꞌ. Ndoꞌ joꞌ na cwino̱ⁿ na juu tsaⁿjndii, nnꞌaⁿya. Jndeicheⁿ mata̱ꞌ tsꞌom ndoꞌ jndeicheⁿ mawiꞌñe. Sa̱a̱ xjeⁿ na juu tsaⁿjndii nncjeꞌñom na nntseiꞌnaⁿꞌaⁿ ꞌu. Jom nchii ñꞌoom na wiꞌ nntseineiiⁿ nnomꞌ. Ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿnaꞌ. Nchii ñꞌoom na wiꞌ, nchii ñꞌoom na tia nntseineiiⁿ nnomꞌ ꞌu. Jom nntseineiiⁿ ñꞌoom na ya, ñꞌoom na neiⁿncooꞌ, ñꞌoom na ꞌu nnquiooꞌ tsꞌomꞌ, ñꞌoom na ꞌu nntseiꞌno̱ⁿꞌ na. Majndeiticheⁿ chaꞌxjeⁿ na cwilana̱a̱ⁿya matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ cwii xuee joꞌ. Xeⁿ scuꞌ, xeⁿ saꞌ, tiquiꞌmo̱o̱ⁿ na wiꞌ tsꞌoom ꞌu, tiquiꞌmo̱o̱ⁿ cwii ñꞌoom na neiⁿncooꞌ. Cweꞌ moso tsaⁿjndii nncjeꞌñom ꞌu jeꞌ. Ntyꞌiaꞌ chiuu waa nntseineiiⁿ jeꞌ. Mayuuꞌ na ya nntseineiiⁿ. Neiⁿncooꞌ nntꞌueⁿ ꞌu ñequio ñꞌoom. Na cweꞌ manda̱ jeꞌ na watsuꞌ watsuꞌ acheⁿ xjeⁿ mayuꞌ hasta nomꞌ chicuaya. Tiya, nnꞌaⁿya. Xeⁿ na ꞌu nndiꞌ ꞌndyoo tsaⁿjndii laaꞌ ꞌñeeⁿcheⁿ catseitiuꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjom wꞌaatsꞌom, ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjom scuꞌ, ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjom ntseindaꞌ, cantyja ꞌnaaⁿꞌ tachꞌeⁿꞌ, cantyja ꞌnaaⁿꞌ waꞌ. Yuu mꞌaⁿꞌ yuꞌ quia nncweꞌntyjo̱ ncoco jndaꞌ, ꞌu mꞌaⁿꞌ ntyja waꞌ, ndoꞌ cwa tsaⁿꞌmaⁿꞌ mꞌaⁿ ljoꞌcheⁿ, maleiꞌño̱ⁿ toom cwiicheⁿ, ꞌu mꞌaⁿ maleiꞌño̱ⁿ cwiicheⁿ. Nncweꞌntyjo̱ xuee na nntjomndye naⁿꞌmaⁿꞌ jeꞌ, quiajoꞌ macaⁿ na jaa nntjomndyo̱, xjeⁿꞌñeeⁿ jeꞌ nleiꞌndyoꞌ jeꞌ. Sa̱a̱ ꞌñeeⁿ chu jnaⁿ na laꞌtiꞌ tjomꞌ, ee na jndiꞌ ñꞌoom ꞌndyoo ꞌñeeⁿ juu cwilꞌuu. Tsaⁿjndii, nnꞌaⁿya. Joꞌ chii xeⁿ na tsaⁿjndii nncjeꞌñom ꞌu catsuꞌ. Tjaꞌnaⁿ, tjaꞌnaⁿ, ticwanaaⁿ yuu na ꞌu nncꞌoomndyuꞌ, sa̱a̱ xeⁿ na Cristo jeꞌ tja̱ndyoꞌ ꞌu ta, ncꞌoomndyoꞌ ñequio. Ljeii na ntyjo na ñjaaⁿ nacjooꞌ Evangelio Juan capítulo 5, versículo 14 calaꞌnaaⁿndyo̱, oo ya to̱ꞌa 13 ñequio 14 nlaꞌnaaⁿya. Matsonaꞌ luaa ni. Sa̱a̱ juu tsꞌaⁿ na jnda̱ nꞌmaⁿ ticaljeiiⁿ ꞌñeeⁿ seinꞌmaⁿ jom, ee ncꞌe jndye nnꞌaⁿ tyomꞌaⁿ joꞌ joꞌ, joꞌ chii teindyo̱ Jesús. Versículo 14. Jnda̱nquia ljeii Jesús tsaⁿꞌñeeⁿ naquiiꞌ watsꞌom tꞌmaⁿ ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ judíos, matsoom nnom: Jeꞌ queⁿꞌ cwenta, jnda̱ nꞌmaⁿꞌ. Cameintyjeꞌ na matseitjo̱o̱ndyuꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom chaꞌ tintjomꞌ cwii ꞌnaⁿ chiuu waa na cwajndiiticheⁿ. Cwindya̱a̱ya na juu tsꞌaⁿ na wiiꞌ, cwindya̱a̱ luaaꞌ historia ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ, tsꞌaⁿ na wiiꞌ, jom jnda̱ nꞌmaⁿ. Sa̱a̱ jom matiljeiiⁿ ꞌñeeⁿ seinꞌmaⁿ jom. Ndoꞌ juu ñꞌoomwaⁿ na catsonaꞌ cwii cwiindyo̱ jaa na jnda̱ jlayuꞌa ñequio Cristo jnda̱ mamꞌaaⁿ cwii nato na ya. Chaꞌcwijom cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ nꞌmaⁿ meiiⁿ na tinlaꞌno̱ⁿ aa ꞌñeeⁿ. Sa̱a̱ yocheⁿ na cwindya̱a̱ya jeꞌ ñꞌoom ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, candya̱a̱ya na nquii Ta Jesús matseineiiⁿ, nquii Ta Jesús matseinꞌmaⁿ. Jon sin'man ts'an'ñeen. S'aa jon, s'aa na ndo' tyi'ljei. Ndo' ndëquia matso ljei tancüiñe naquii' v'aats'on t'man 'naan nn'an judíos. Jo' tancüiñe ñequio ts'an na jndë n'man. Tontyi tson nnon ts'anm'aanñen: Candye'nda', candye'nda'yo' ñ'oonwaañen. Je' matson nnon ts'an'ñeen: Quen' cüenta, 'u jndë n'man'. Cha'xjen ñ'oon na macanna' ntsjö ndëëya nn'anya. Quen'yo' cüenta. Jaa na macüilayu'a ñequio Cristo, jaa jndë jlui'n'maanndyö. Quen' cüenta, 'u jndë n'man'. Yuu na wi', yuu na 'u nc'io', taxoc'io', jndë n'man', nn'anya. Tontyi je' ñ'oonwaa'ñeen matsotyi ta Jesús: Cameinntyje' na matseitjöndyu' nnon Ty'öö ts'on. Luaa' na matso Ty'öö ts'on: Cameinntyje' na matseitjöndyu' nnon Ty'öö ts'on. Jo' ts'iaan' na matso ta Jesús cameinntyje'. Ndo' tantseitjöndyu'ti' nnon Ty'öö ts'on. Cha' na ljo' 'nan matso ta Jesús je'? Cha' na nchii ndëquia ntjon' na cüajndyiiti. Aa'on tsans'a na jndyee ncue maleichu tsanjndyii jaa naquii' jo' na tyia. Sëë ñecüiiñe na cüil'añ'on jon. Oo na maleichon jaa naquii' na wi'. Tyi'cüe' cüajndyii cüitjönya nn'anya. Ee ñecüiiñe. Sëë xen na ntsal'aatyee, ntsal'aatyee na tyia na jaa neinncoo' ngiuuya, na xen' na nesëë cüajndyii ñe'ndyo jo' ntsa' na ma cüajndyiitichen. Jo' ts'iaan' na ntsa' na macüajndyiitichen. Ee tachi ninquin. Ee m'aan ntchen nc'iaan'. Quio je' na macüilayu'a ñequio Cristo nn'anya, ñincüiit'co cantyjöya naxen' Cristo. Tal'aatyëëya na tyia. Talatjöndyö tyëë nnon Ty'öö ts'on, cha' na tyi'ntjönya je'. Jo' na ta Jesús, jon ya ts'anñe. Matson je': Quen' cüenta. Ñ'oon na matson je' quen' cüenta je', ñecatso na je' canty'ia' 'nan na 'u nesa', ndyi yuuwaa 'nan na tyi's'a, na s'aa na tyiocüiwa' 'u. Je' catsa' cüenta na tantsa'nda' majo'ti. Cha' na 'u nchii cüajndyiiti ntjon' ndëquia, nchiiti tyiocu na towi' luaa'. Cha'xjen na cüil'uuya je' na jndë tajnan' na 'naan' Cristo. Jaa cüil'uu cüajndyii ñet'önya ntyja 'naan' tsjoonnancue. Tyi'cüe' na ya cüajndyii. Sëë xen na 'u jndë seiyu' ñequio Cristo, na sei'non' ntyja 'naan', ndo' vja'nda' tsjoonnancue, cüajndyiiti ntjon' na jndë wen, nchiiti quia na 'u ntyjö tsanjndyii ninquin. Jo' chii na nn'anya macanna' calejndëya ñincüiit'co nn'anya, cantyjöya naxen' Cristo. Jon cüiluiiñe ts'an na ya ts'anñe. Ndo' matsinin jaa na cal'aya cüenta. Ndo' tsameinntyjë na cüilatjöndyö nnon Ty'öö ts'on, cha' na tyi'ntjönya na cüajndyiiti ndëquia. Ncöö libro Hebreos capítulo 6 ndo' versículo 4 ñequio 6 nl'a'naanya. Matsona' luaañe: Ee nn'an na cüilajonndye cantyja 'naan' nquii na cüiluiiñe naxuee, ndo' jndë jliuna na juu na mañequiaa Ty'öö ts'on, na cüicandaana jeen ya juu jo'. Ndo' cüito'ñoonna Espíritu Santo. Cüitjö chii na cüila'nantyëëya nn'anya ñ'oonwaañe. Mawaxëya ndëëya na cha'tsondyö, jaa na macüilajonndyö nquii na cüiluiiñe naxuee. Ndo' jndë jliuya na mañequiaa Ty'öö ts'on na cüicandaaya juu na ya'ñeen. Ndo' cüito'ñoonya. Chiuu waa cüila'non'yo' na cüito'ñoonya Espíritu Santo? Aa waa cüii 'nan na tantyja na ya tsixmanna'? Oo aa yati cha'xjen na jaa ñet'ön jaa mawe, chiuu waa cüint'ia 'o? Aa yati cha'xjen na ñet'ön? Oo aa yati cha'xjen na tajnan'a je'? Na tajnan'a na je', juuna' na yati. Sëë 'nan na ñet'önya, tyi'ya juuna'. Je' je' matso ljeiwaañe: Jndë jliuya, jndë tajnan'a. Ndo' jndë jliu na cüicandaaya na ya'ñeen. Ndo' cüito'ñoonya Espíritu Santo. Versículo 5 je' matsona': Ndo' jndë jliuna na jeen ya ñ'oon' Ty'öö ts'on. Ndo' na jndei na cüiluiiñe cha'waa ndyu ndo' ndyu na cüindyona'. Versículo 6. Ndo' na jndë tajnan'na cha'tso nmein'. Matso ljei je': Xen cüitji'ndyena cantyja 'naan' Ty'öö ts'on cüiichen ndyii', taxondëë lcue'nda' n'onna. Ee na luaa' l'ana, cüity'ioonxcona Jnda Ty'öö ts'on ts'on'naan, na cüiluijnaan'ñê ndëë cha'tso nn'an. Amén. Na jndyee ncue jeen ya tajnan' ñ'oon Ty'öö ts'on, ndo' tjawee' ts'on' ndo' neinncoo'. Jndë ljei'ya', sëë ndëquia ncüji'ndyu', jeen 'ndyi' jo'. Naquii' na jndë 'ndyi' je' 'u ntsitiu' lcue'nda' ts'on', tata'nan. Jo' ts'iaan' na tata'nan. Ee xjen'ñeen na 'u na jndë we lcue'nda' ts'on', tachii ñequii tsanjndyii ntyjö' cüil'uuya. Taxondëë ntsa', ee joo na jndyii m'an', jndyendyena, ñeen we'ndyena, ndo' ntquiee' na tandyoo'ndyeti, nn'an na wi'ndyeti. Quia joꞌ ñꞌoomwaa ñeꞌcatsonaꞌ jeꞌ na jnda̱ tajnaaⁿꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo, ljoꞌ ꞌnaaⁿ lꞌaaya, ee tsaⁿjndii mayuuꞌcheⁿ na wiꞌñe. Joꞌ chii jaa jeꞌ na jnda̱ tajnaaⁿꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo, ñecwii tco na cantyjo̱o̱ya naxeⁿꞌ Cristo, nchii lcweꞌtyaaꞌa na ljeiyaꞌ cwilꞌuuya. Amén. Nchii lcweꞌtyaaꞌa, ee xeⁿ na lcweꞌtyaaꞌa, joꞌ na nquieeꞌa mꞌaaⁿcꞌeeñe tsaⁿjndii na nncwꞌaaⁿ jaa. Ndoꞌ nleichom jaa na macwajndiiti. Na cwa manda̱ nleinaaⁿya Segunda de Pedro capítulo 2, ndoꞌ mana nncjaanda̱ chaꞌtso na cwileinaaⁿya xuee jeꞌ. Versículo 20, ndoꞌ nntsaantyjaaya versículo 22. Ee quia matseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio nquii na cwiluiiñe na matsa̱ꞌntjom, nquii Jesucristo na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe nnꞌaⁿ, ee na matseiyuꞌ tsꞌaⁿ, joꞌ jnda̱ jndyaañe, candyaꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, jnda̱ jndyaañe natia na matseixmaⁿ tsjoomnancue, nchii na matseityeⁿnaꞌ jom, jnda̱ jndyaañe. Ndoꞌ nda̱nquia xeⁿ nntseijomñe nnaaⁿꞌaⁿ ñequio natiameiⁿꞌ. Chu matso ljeii jeꞌ, ꞌo canduꞌyoꞌ. Cwajndiiti ntjom, nchiiti na jnda̱ jndyaandyo̱, jnda̱ jluiiꞌndyo̱ naquiiꞌ natia na cwilꞌa nnꞌaⁿ tsjoomnancue. Jnda̱ ꞌndya̱a̱ya naꞌ, cwilꞌuuya tacotsa̱ꞌntjomnaꞌ jaa. Sa̱a̱ xeⁿ na nntꞌueeꞌndaꞌa joonaꞌ jeꞌ, cwajndiiti ntjom tsꞌaⁿ, nchiiti na tjom jñeeⁿ, nnꞌaⁿya. Ajá, nnda̱a̱ naquiiꞌ ljoꞌ nntseicueeꞌnaꞌ tsꞌaⁿ. Versículo 21 matsonaꞌ: Titꞌmaⁿti nntꞌuiinaꞌ naⁿmꞌaⁿꞌ xeⁿ tyooꞌ tajnaaⁿꞌna ñꞌoom na mayuuꞌ. Aa cunda̱a̱ya ñꞌoomwaa jeꞌ? Ticueeꞌ tꞌmaⁿ nntꞌuiinaꞌ naⁿmꞌaⁿꞌ xeⁿ na tyooꞌ tajnaaⁿꞌna ñꞌoom na mayuuꞌ. Sa̱a̱ ncꞌe na tajnaaⁿꞌna juunaꞌ, ndoꞌ nda̱nquia nntjeiiꞌ lcweꞌndyena, tyeⁿti nntꞌuiinaꞌ joona ncꞌe tajnaaⁿꞌna ñꞌoom na ljuꞌ na matsa̱ꞌntjomnaꞌ. Versículo 22 na cwa manda̱: Ndoꞌ na luaaꞌ waa, maꞌmo̱ⁿnaꞌ na mayuuꞌ ñꞌoom na tjañoomꞌ. Matso ñꞌoomꞌñeeⁿ, luaa matsonaꞌ: Juu catsueꞌ wjaacwaꞌ nnaaⁿꞌaⁿ ꞌnaⁿ na jnda̱ to̱o̱ⁿ, ndoꞌ catscu na jnda̱ seicanda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ, wjaalcweꞌ nnaaⁿꞌaⁿ, nntseicandyeñe nndaꞌ yuu naquiiꞌ tsooꞌ oo naquiiꞌ tsꞌo sooꞌ. Luaaꞌ matseineiⁿ ñꞌoomꞌñeeⁿ, ñꞌoom na tjañoomꞌ. Tjañoomꞌ ñꞌoomꞌñeeⁿ na matso ñꞌoomꞌñeeⁿ, juu catsueꞌ jnda̱ tato̱o̱ⁿ, nda̱quia jeꞌ tanomnaaⁿꞌaⁿ, niaⁿꞌ mandyuaa nndaꞌ naⁿmeiⁿꞌ, matꞌuuñe nnaaⁿꞌaⁿ. Mati catscu tsmeiⁿꞌ, mꞌaaⁿ catscu tsmeiⁿꞌ na mayuuꞌ na ljuꞌñe, lꞌue tsꞌomꞌ na ljuꞌñe ee catscu jom, ee ꞌu mantyjiꞌ na nncwaa cwii xuee na teicheⁿ neiⁿ. Joꞌ macaⁿnaꞌ ꞌu matseinda̱ jom jeꞌ, sa̱a̱ xeⁿ jnda̱ jna̱ⁿꞌ jeꞌ, ndoꞌ jom catscu jom jeꞌ, tjannaaⁿꞌaⁿ naquiiꞌ tsooꞌ jeꞌ, seindyeñe nnaaⁿꞌaⁿ, cwajndii sꞌaanaꞌ nda̱quia. Ndoꞌ luaaꞌ matseijomnaꞌ cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ tyeꞌ matseiyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ cweꞌtyaꞌ tsꞌaⁿ. Matseijomnaꞌ chaꞌxjeⁿ cwii catsueꞌ tato̱ⁿ, jnda̱ tꞌuuñe nndaꞌ. Matseijomnaꞌ chaꞌxjeⁿ cwii catscu jnda̱ ljuꞌñe, jnda̱ seinda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ, jnda̱ nntseindyeñe nndaꞌ naquiiꞌ tsꞌo sooꞌ. Ñequio ñꞌoomwaa, nnꞌaⁿya, na tsaalcwa̱a̱ꞌa xuee jeꞌ. Cwileiꞌno̱o̱ⁿꞌa cantyja ꞌnaaⁿꞌ we tsꞌaⁿ. Cwii tsꞌaⁿ mꞌaaⁿñe, xocoweeⁿꞌeⁿ ꞌu, meiiⁿ na tityeⁿ matseiyuꞌ. Jom nntejneiⁿ tyeeⁿ, jom ñequiaⁿ tyeeⁿ naxuee naquiiꞌ tsꞌomꞌ. Sa̱a̱ cwiicheⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ jeꞌ, aa tiyuuꞌ cwileiꞌno̱o̱ⁿꞌa cwanti na wiꞌñe, nnꞌaⁿya? Cwileiꞌno̱o̱ⁿꞌ yaaya. Ndoꞌ ncꞌe na cwileiꞌno̱o̱ⁿꞌ yaaya na teinomꞌcheⁿ wiꞌñe tsaⁿjndii, joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na ñequio xueeꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, nnꞌaⁿya. Jeꞌ na jnda̱ tajnaaⁿꞌa Cristo mꞌaaⁿñe mosooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tiꞌndya̱a̱ya jom. Jom ñequiaⁿ tyeeⁿ naxuee quiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Jom ñequiaⁿ tyeeⁿ Espíritu naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Jom ñequiaⁿ tyeeⁿ naya nda̱a̱ya. Sa̱a̱ joꞌ tiꞌndya̱a̱ya jom. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌndya̱a̱ya jom, quia joꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿ jndyee ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿjndii, na ꞌndya̱a̱ya jom, nleichuu xjeⁿ ꞌnaaⁿꞌ jaa. Cwajndiiti nntjo̱o̱ⁿya nchiiti na jndyee. Nlajnda̱a̱ na nncꞌo̱o̱ⁿya naquiiꞌ lꞌo̱ Cristo. Luaaꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nntseineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ya xuee jeꞌ. Calcweꞌ nꞌo̱o̱ⁿya na ntyjiꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ we tsꞌaⁿ. Mosooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tjeiiꞌñe, joꞌ joꞌ Cristo. Luaꞌ tsꞌaⁿ na ya tsꞌaⁿñe, luaꞌ tsꞌaⁿ na wiꞌ tsꞌom, ndoꞌ luaꞌ tsꞌaⁿ na wiꞌ tsꞌom jaa, ndoꞌ luaꞌ tsꞌaⁿ na nnteijndeii jaa. Sa̱a̱ tsaⁿjndii jeꞌ, tsꞌaⁿ na nntseicwjee jaa, tsꞌaⁿ na nntseityuiiꞌ jaa. Calꞌaaya cwenta quio jom, chawaa xuee na mꞌaaⁿya. Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌnaaⁿñe jaa.